السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. یک آڈیوے، یک جنیں آدمی ءِ، نزاناں چہ ایران ءَ چہ کجا، شنگ بوگا ایں گروپانی توکا، واٹس اپانی توکا، کہ آ گریوگا ایں، من نزاناں ما مردماں چون حال بدیان، منا ترسی. پدا دگہ یکے آئی تشریح کن کہ آئی واب دیتا کہ قیامت ایں اور، نزاناں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وابا دیتا یا کہ ہنچو وابے دیتگے کہ قیامت نزدیک ایں، نماز بکنے۔ تو بہرحال افسوس ایں ما مسلمان کہ ما وابانی سرا حقیقت کنیں اور ہما وابا نشر کنیں اور ہما وابا سمجھیں کہ اشی واب دیتا تو واقعی ہمے وڑیں۔ محترم، یک دورے تقریباً چنچو سال تک یک انچیں تحریرے اور یک انچیں آڈیوے چلگا ات کہ من زاناں مدینہ ءَ شیخ محمد نامینی ءَ واب دیتا کہ قیامت پیداگ ایں، تو مردم نماز بکننت، تو چون بکننت، تو انچیں لہتے پھیلائینتگ تے۔ تو ما اے بزانیں کہ مارا چہ فلانی وابا، چہ فلانی وابا گیشتر ایمان اللہ قرآن سرا بی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمانانی سرا بی۔ دنیا چاہے واب بگندی یا مگندی، بزرگ و ولی و صالحین واب بگنداں یا مگنداں، اللہ قرآن کہ موجود ایں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمان موجود ایں کہ قیامت یقینی ایں، قیامت آیگی ایں، قیامت کیت۔ و اللہ تعالی قرآن مجید توکا فرمانی، اقتربت الساعة، قیامت قریب ایں۔ اور ہمے وڑا ان الساعة لآتیة، قیامت ضرور آیگی ایں۔ اے اللہ تعالی قرآن مجید توکا فرمائنگا ایں۔ تو دگہ یکے اشی واسطہ تصدیق ءَ واب ءِ یا الہام ءِ یا وغیرہ ضرورت نہ ایں۔ وقت قرآن کہ ما قرآن سرا ایمان ہا اور اے قرآن ہما کتاب ایں کہ لا ریب فیہ، اش توکا ہچ قسم ءِ شک نے اور اے اللہ ءِ کتاب ایں، اللہ ءِ کلام ایں۔ اور اللہ ءَ اشی توکا تمام واقعات ذکر کتگاں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ءَ قرآن بیان کتا، قرآن ءِ تشریح کتا، قرآن ءِ تفسیر کتا، قیامت ءِ ہولناکی، قیامت ءِ علامت، قیامت ءِ توکا تمام مراحل اللہ تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ مارا گوشتگاں گوں۔ اور اے ہم گوشتگوں قیامت ءَ کجام مردم آ کامیاب بی اور کجام مردم انت کہ آ جہنم ءَ بی تو ناکامیاب بی۔ ہر آ مردم کہ آ اللہ ءِ توحید سرا ایمان بیاری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءِ رسالت سرا ایمان بیاری، پدا وتی زندگی ءَ اللہ و اللہ ءِ رسول ءِ حکمانی مطابق ءَ بگوازینی، پوریں زندگی ءَ، زندگی ءِ ہر معاملات ءَ وتی خواہش نہ بلکیں اللہ و اللہ ءِ رسول ءِ خواہش ءِ مطابق ءَ دنیا ءَ وتی ءَ بگوازینی۔ اللہ ءِ بندگی و عبادت ءَ گوں، راستگوئی ءَ گوں، امانت داری ءَ گوں، حیا و غیرت ءَ گوں، وتی اور دگرانی جان، عزت و مال ءِ حفاظت ءِ توکا اور ہما احکام کہ اللہ ءَ مارا گوشتگاں گوں دین ءِ دنیاوی ءِ کامیابی ءِ ہما احکاماں بوانی تو آہانی سرا عمل بکن، تو یقیناً آ انسان قرآن آئی ءَ گارنٹی دیگا ایں، اللہ ءِ وعدہ ایں کہ آ کامیاب ایں اور آ جنت ءَ رو۔ آ انسانے کہ آ اللہ ءِ حکمان نہ منی، اسلام ءِ پنچیں ارکاناں نہ منی، یا اللہ ءِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءِ رسالت ءَ نہ منی، یا اللہ ءِ توحید ءَ نہ منی، یا مشرکے، شرک و بدعت ءِ توکا مبتلا ایں، یا بے نمازی ءِ توکا مبتلا ایں، یا شراب و فحاشی و عریانی اور ظلم و قتل و ناجائزانی توکا مبتلا ایں، تو اے وڑیں شخص ءَ قرآن گوشی، اللہ ءِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گوشتگ، شانی واسطہ دردناکیں عذاب اللہ ءَ تیار کتا۔ اے دردناکیں عذابانی توکا مبتلا باں۔ وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، آ مردم کہ کافر انت یا منکراں نماز ءِ یا روچگ ءِ یا اسلام ءِ ارکانانی، ہر وڑیں سمجھنا آ ٹولی در ٹولی، گروہ در گروہ جہنم ءِ طرفا برگ بنت و دور دیگ باں۔ اے اللہ ءِ قرآن ءَ گوشتگاں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ءَ گوشتگاں، مارا ہمشانی سرا ایمان آرگی ایں، 100 فیصد بغیر چہ یکے وابے بگندی، اور ہما وابا کہ آں اشی واب دیتا، نو مردم بترسی، بلکہ ما قرآن ءَ بوانیں، قرآن مارا ترسینی ہم، قرآن مارا بشارت ہم دا۔ اے قرآن بشیر و نذیر، بشارت ہم دا اور ترسینی ہم کہ آ قرآن مطابق ءَ رو، آئی ءَ بشارت دا، اور آ قرآن خلاف ءَ رو، آئی ءَ ترسینی کہ آئی انجام چون بی۔ تو لہذا اے وڑیں وابانی نشر کنگ، ہستن زالبول ءِ آواز ءِ نشر کنگ اور پدا سمجھنا اشانا یقین سمجھگ، بلکیں کہ وابے دیتا، خیالی بوتا، وابے دیتگے، تو اشانا شنگ کنگ، پدا ما ہمیشہ گپ سرا 100 فیصد یقین بیں کہ ہاں، قرآن ءَ گوشتا مارا یقین نے، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ گوشتا مارا یقین نے۔ نو یک رسالہ چے باریں چنچو سالیں، تقریباً 100 سالا چہ برزیں، چہ سعودی ءَ انچو چلگا انت۔ تو ما انچو اشکتگ ات ہمے شیخ محمدی کہ واجہ مولانا نور محمد زامرانی رحمہ اللہ ہمائی دورا اے سمجھنا کاگد شنگ بوتا، وتا روچ مروچی ءَ ہر سال ہما ٹیم با شنگ بی۔ شیخ محمد نامینی ءَ مدینہ ءَ واب دیتا کہ اللہ نبی ءَ گوشتا قیامت کئیت تو اے وڑ بی تو آ وڑ بی۔ اے بغیر وابا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ سمجھنا آئی پیغمبر حدیث موجود ہیں، قرآن موجود ہیں، اللہ قرآن ءِ توکا موجود ہیں، قرآن گوشگا ہیں قیامت کئیت، قیامت قریب ہیں، سمجھے نا؟ اور قیامت آ یک 100 فیصد یقینی ہیں، ہچ قسم شک و شبہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ جوڑ کتا قیامت پہ نیک و بدانی، سمجھے نا، آہانی جزا و سزا واسطہ۔ تو آ اللہ جوڑ کتا۔ ان اللہ عندہ علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام۔ اللہ کرائیں قیامت کدین کہ آ علم بغیر اللہ دے کس نزان۔ البتہ قیامت علامت آ اللہ بیان کتگاں، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کتگاں، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید توکا۔ تو ما قرآن سرا ایمان بیاریں، سمجھے نا؟ یکے ہیکے توکا یا درچکے توکا یا سنگے سرا اللہ ناما گندی تو آ نو یقین کن، حالانکہ اللہ مارا قرآن گوشتا، سمجھے نا؟ پوریں کائنات، زمین و آسمان، ماہ و روچ، گرمی و سردی، انسان، مخلوق، درو اللہ ذات سرا دلالت کنن کہ یک ذاتی ء جوڑ کتگاں، یک خالقی ء جوڑ کتگاں کہ آ انتہائی طاقتور ہیں، آ انتہائی ہر چیز سرا قادر ہیں، آ ہر چی بلوٹی کت کن، آئی ء کس عاجز کت نہ کن، آئی ء کس حکم دات کت نہ کن، سمجھے نا؟ آ فعال لما یرید ہیں، آ ہر چی بلوٹی کت کن، آئی ء کس منع کت نہ کن۔ اے اللہ ہمارا قرآن توکا گوشتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا گوشتا اور اے کائنات وت دلیل ہیں۔ تو باید ہیں کہ ما مسلمان وتی عقائدا قرآن و سنت تعلیم توکا مضبوط بکنیں اور واب و ایدگہ چیزیں سمجھانا، کشف و الہامات وغیرہ اگر قرآن موافقتاں تو مارا پیسر قرآن گوشتا، اگر قرآن خلافاں تو آہانا ما مسترد بکنیں، آہانا ہچ قسمہ شنگ مکنیں اور آہانا سرا اعتقاد مداریں۔ واللہ اعلم۔ اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين۔